أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sukur tanu sa Allahu Ta'ala, adi di pan ka nagaus a umul tanu i nia ba ika-28 kanu ulan-ulan u Ramadan. Madakel bun i manga taw a naipus a nia a Ramadan na tagapeda tanu pamun sa kinapuasa, ugaid na nan tu den silan saguna sa lingkab a kubur nia. Amaingka sekitanu a nakagaus na di tanu manem itagu sa ginawa i ngin tu magaus a umul tanu i temundug a Ramadan. Kagina nia ba i ma'na na Lailatul Qadr, magabi a kapembadyit, magabi a kabagukul, bagukulen den nu Allahu Ta'ala u ngin i kadakel na manga taw i nia bun den ba i mauli a kapuasa nin ka di den makagaus sa temundug a Ramadan. Kagina ka maitu, na ngin i sabapin na nia kapenggedam su taw sa kapembantay sa Lailatul Qadr? Ika-isa a kahanda nengka sa kapenggedam sa kanu kambantay sa Lailatul Qadr, na endu nengka gkakuwa su ipapremyu nu Allahu Ta'ala ku manga taw a pembantay sa Lailatul Qadr. Sa ngintu ba a ipapremyu? Pidtalu nu Allahu Ta'ala, ليلة القدر خير من ألف شهر. Sakamagabi bu entu a Lailatul Qadr na ya tumuku naka 1000 ulan a kinasimba nu taw. Amaingka lagun i embitialan na ya tumuku kanu naka 83 lagun enggu 3 gay a kinasimba nu taw kanu Allahu Ta'ala. Entain makagaga sia sa lekitanu sa labi 80 lagun a edsambayang den, di den temelen? Di den temelen, na di pan keman, na di pan tumulug. Me ustad, magaga ku intu labi 80 lagun a. Ya manem di makagaga umul nengka. Ka ya natalu nu Nabi na, أعمار أمتي ما بين الستين والسبعين عاما. Umul a umat ku, tig u Nabi, a pageletan na 60 enggu 70. Apia edsubla ka 70 na mambilang bu intu ba manga taw ka kena den gaid madakel. Sukul sa Kadnan i taw a nakambantay sa Lailatul Qadr. Enduken? Paidu gaid i umul nengka inisimba nengka ku Kadnan, ugaid na sabap sa kabagukit a Lailatul Qadr pakagaus i umul nengka a simba tanan kanu Kadnan sa nakalabi 80 lagun kadan sa kinasimba nengka kanu Allahu Ta'ala. Ka isa ba entu ba a pagapasen tanu, kagina masela a bonus. Pakatika i taw bagantuk sa da sigu nin i kapembuat nin, da sigu nin i kapegkasugat nin, enduken pan di pakatika bagantuk ka dala den taya nin, sigurado pan a pakasugat ka. Aden mambu manem manga taw subla den mantuk, inunta da i sigu. Di sigu i pakasugat, ugaid a ya sigu a bu na pakanaraka. Na pamakatika kapegkumetu ba, na ngintu ka ya nan kadan di matika na ni kapedtaya nia sa ngiawa nengka, ipedtaya nengka, ipanunuat nengka ku Allahu Ta'ala. Ka isa ba namba kapia nin a pedtakepen u Kadnan. Na namaya ba Lailatul Qadr, takep tumakep su pahala ibenggay nu Kadnan. Mapasad ba nia ba na da den takep tumakep ka ya bu aden na kemakep. Na sa entu den masa kemakep, mapasad bu ba nia ba. Ikadua kahanda kapembantay tanu sa Lailatul Qadr, kagina ipeprogram den sia ba, maya si nia na nia nin manggula sa pageletan na dua timan a Ramadan na kapasangan sekanin. Apia pan makagaus tu bun sa temundug a Ramadan, amaingka ya ipaprogram i kapasangan ka, na entu ba i kapenggedam nengka. Pendua ka peteged. Ngin i sabapin? Ya natalu nu Nabi na da den makapunas kanu ibagukul kanu taw ya tabia su dua nin. Entu ba i kapenggedam tanu, ka pebpunasan tanu su ibagukul a Kadnan a mawag a manggula. Kadnan ku, amaingka ya ipaprogram sa laki kapasangan aku kanu pageletan u dua timan a Ramadan, bangenin ku sa leka, Kadnan ku, i sambi ka ba entu ba sa mapia pan i katamanan ku kanu pageletan u dua timan a Ramadan. Amaingka ya nin nakaprogram mawag kapasangan kadan a taw sa pageletan a dua timan a Ramadan, ya kamauli na da nengka pamunasa. Itagu nengka sa ginawa, apia ngin i kagkakandulin nengka na di kapunas i mawag antu a nakaprogram sa leka, ka iba entu computer na naka-enter den san, na nan den ba i manggula nengka. Na apia ngin i kagkandulin nengka na di kapunas, ka ya bu kapamunas sa kanu ipaprogram sa leka na gagalu na kapaprogram antu, na entu ba i kapamunas a dua i ipamunas. Nia ba i kapanggedam tanu pera. Ikatelu a sabap a kapanggedam tanu. Karmu nia ba manga tau mata kapanggedam, ya nin bu penggulan a kapembasketball. U nangin nengka manik di ka kambante sa Lailatul Qadr. Da bun guna nin a. Ikapat a kahanda a kapanggedam tanu sa Lailatul Qadr, ipapagampun tanu su manga dusa tanu. Ya manga dusa tanu saguna gaampun, insha Allah. Ikalima a kahanda a kapanggedam tanu sa Lailatul Qadr, da'watun mustajab. Ya ngin a dua na tau sa timpu na nia ba Lailatul Qadr, sigurado a pedtaliman nu Allahu Ta'ala. Na maya bastante. Ya dua ku den, Kadnan ku, inggay aku bu sa rizki a madakel. Alhamdulillah, tinalima bun namba. Ugaid na apia pan tinalima amengka gemanat i Ramadan ka di nengka follow up-en, di inggay nu Kadnan. Kagina mana bun kapaga-apply sa gubernu, apia ngin den i kina-submit nengka sa biodata nengka u di nengka follow up-en, tamugi ke tasengka. Kagina da nengka follow up-a. Ugaid ngin i ipe-follow up lun? Pangalingkakep ka apia da den su Ramadan, istidi bun seka edsambayang ka namba i ipe-follow up kanu manga dua tanu. Aden menem a manga tau pusi kapukin mangalingkakep. Na makin pamika ka agama sia sa dunya dua timan bu. Ikaisa na mangalingkakep, ikadua na bepa. Na pange ka, nduken sengka sa bepa pakabelay, ataw ka sia karmuni. Na ya temu gune sia armuni ka ya sigurado a Kadnan ka di pebpatay. Kena mana sekanin a na initutuk i ampan, uman saguna pebpatay pan. Uman may Good Friday minatay den menem. Na mana bu guna kapakad taya, kalipungan tanin i ba mangeni a. Ati u di kena kanu babal a benal. Di kanu pegkatabangan ku, apia ku ginawa taman a kinatutuk sa laki aku pemakawa. Na ya temu i sia ta armuni sa kabangalingkakep. Na pamikir, nduken? Na ipapagampun ta i dusa tanu sa timpu ba nia a Lailatul Qadr. Ugaid aden sia ba manga tau gayugi. Penggedam sa Lailatul Qadr, taman sa di pedtulug, taman sa pebpuasa, taman sa tahajjud. Ugaid na di pedtaliman nu Allahu Ta'ala i entu ba a manga galebek nin. Nduken? Aden san manga dusa apia pan pambabay Lailatul Qadr a di den taliman nu Kadnan su langun nu pangenin nengka. Enggu di nin ampunan su langun nu dusa nengka. Labungan tanu a. Tema ka galebek un tanan i da, ka aden pan nan i nasama. Dua timan ataw ka telu timan? Dua timan ataw ka telu timan? Entain i asal kanu irama kapegang-pegang de. Sambi kabirabi 20 anan den ka buasai. Ginaon ka karaka sengan. Na ngin a dusa ba nia a di ampunan sa nia ba Lailatul Qadr? Ikaisa, asy-syirku billah. Manga tau sinakutu nia su Allahu Ta'ala. Nia ba manga tau pedsakutu. Madakel benal i sakutu nia. Kapapagalamat, sakutu bun namba. Kapapamagilayan, sakutu bun namba. Aden tau na su wata bagumbalan sa yaminan ka mewale na ya pan nin a di kailay, kabuneg a kabuanan. Palitiaya ka san a ka mbata ka san a ka mailay. U di kena bu madupan-dupang kabuneg-buneg. Ya langun a ntu ba na sakutu. Ngin pan i ped a manga sakutu? Nia ba kapapagalamat a masa ya bun a benal nia ba sakutu. Saguna na di kena ya bu pebpagalamat na tau iga taman a nin ka apia su tau pendalu ya pebpagalamatan nin bun. Ka pedkabuneg ina. Di kena ya nin idsan ngin i dalu nengka a ntu, ngin i penggedamen nengka a ntu, ka ya nin bun idsan na bagalamat. Tig nin, bapa, ilay ka kun ba ngin i penggedamen na wata ku. U di kena babal ka, nduken ka ya pagidsan nin kena ntu i pendalu. Subla i seka babal. Ya karmu idsan nin i pendalu, ngin i penggedamen nengka anan. Ka guna menem a pedsumpat i madupan-dupang a. Ya nin menem alamatan, tig nin aden a suka nin a di kailay. U nangin nengka malitiaya ke pia su kaina bagalamat a da nin bu masemele. Subla i seka babal. Na langun a ntu ba di ka palitiaya. U malitiaya ka na muekan inagalamat a, na muekan kabuneg, na pailay taman kanu pendalu na muekan bun. Ped a menem a kuana tim pakanan. Mengiga mu tig i bapa, pakana i nan a di ta egkailay. Busita buneg-buneg. Nduken ka ya pakanen i di kena ya bun egkailay. Ya den i tawag ku. Ugaid a kababayan den a galebek ani kanu Bangsamoro, entu ba wagib a benal i kapangagi, ka u di ka makapangagi, ka nuget-nuget nin seka a pedsimba ka sa Allahu Ta'ala. Madakel i embalangan na sakutu ugaid di ta magaga embitiala. Aren antu na manga wata, pembukawanan sa impisa. Bagiran sa buawan. Ya nguna namba. Kapangayuma papagamatan pon. Di ka ren papagamat i kabasta kalinian ka siguradu mapia ren. Da amatan sa nan. Kandor ni kinalinin ka sababenen, siguradu mapia pun i namba. Apia di ka ren papagamatan. Ya nguna namba na kabunegan i namba. Ngin a ikadua? A di ampunan i dusa nin sa timpu na Lailatul Qadr. Syaribul khamri mudminan. Manga tau a di kakabaginem sa makayangut. Inu a. Ame ustadz, di aku ren minem. Ugera na semidek aku. Subaya a mana mi kababali ka. Ka ya tig ni piteo hadis anan na kabaginem. Subaya bun i kababali ka. Upama ka ipaharam i kabaginem a yu dem bapapagukiten sa ngali nengka nan i baginemen. Andu pan di haram i kapejir nengka ren i karupang-rupang ka. Haram bena i nan, magijan atawa ka mas pan i kaharam ini kapejir ka sa watu. Na niya ba i problema sia sa lekitanu. Pakasagar antu sa dabiran antu sa watu. Initugan nin pon sa kute i watu. Pejagar bu sia sa Makutur. Guna manem makauma sa Kutawatu, kena manem initugan sa kute i watu ka sinir ren manem i watu. Subaya bun i kababali. Di ren katawan i papegkeran sa watu niya. Na, inu a. Ka ya man pararengut a bena Arab. Sobra i kapararengut a na Arab. Ugera ya kapia na Arab apia ngin i kandengut nin na jambayang bu. Ka ntu ba ilay nu i nan sa Qur'an a. Tig u kadnan, la taqrabus salata wa antum sukara. Da kanu pejambayang tig u kadnan amengka kayangut kanu. Kagina apia kayangut a jambayang. Sia manem sa lekitanu. Ya pan pejambayang i rangut, apia kena kayangut a di bu jambayang. Sa kayangut pa manembas. Ha? Ikateu a di ampunan sa kapembana Lailatul Qadr. Yaminul ghamus. Su manga tau a pejapa inunta gabana ambu. Ugera umengka ya nin bu ijapa, tig nin busungen aku. Magan aku matay, di aku tariman na yupa. Bena u mana ripet dari man na yupa ka bibiyag ka pon. Apia nin makasangibu da unintu ba na di kasapan. Ka di ka nan tu i det a ipejapa. Ugera amengka magabras ren su tau, kemua ren sa Qur'an ka da mapeneter. Bati anin den. Wallahi, billahi, tallahi, ntu ba i det antu a kapejapa. Asal ka ya nin ipejapa na su ustu a pejapan. Ka apia ngin i kajapa na tau sa wallahi billahi amengka ya nin ipejapa na dikena ustu a ipejapa, na muikang ka a pejapa. Ngin i upama nin? Tig a babay a sia kapantayan. Katawan ka sia sa agama, ya pinakamapia a buna itawag ka sa kayuma nengka na kena ni ngaya. Kagina apia su ngaya ni kayuma ta na aurat. Tu ba di kapakay upama ka saki, ijan aku na peguwa mama. Ustadz, entain i ngaya na kayuma nengka? Haram. Ka ya ku ijau nandukan. Pedtumpuk ka. Na ntu man sia sa agama, na ya mapia ipatawag ka sa kayuma nengka na su kena nin ngaya, ka apia su ngaya ni kayuma nengka na baguyaman ka. U baguyaman ka i ngaya ni kayuma nengka, ya nengka pan di baguyaman i lawas nin. Ugera na problema saguna. Kabaguyaman su ngaya, kapatawagan mambu sa dikena nin den ngaya. Aren antu ya ipatawag nin na honey. Ugera na di baguyaman su yawas ni kayuma nin manem. Sobra i kabuneg i. Ngaya ni kayuma nin na ibagena nin. Ugera su yawas ni kayuma nin na ipendisplay nin. Ya makasawari, ya nin itawag na honey. Ngin i maana na honey? Teneb. Na ngin i kangan kunu i Magindanaon ta ku mba. Tig nengka teneb ku. Na ya nin isumpat, tig nin tu ba batiukan. Problema man sia. Ka di mba ti teneb ku, kena ren batiukan. Na penduduk ren ba batiukan. Na, inu a. Upama ka su babay madakel i kakineg nin a manga tsismis. Makauli kabunting. Guna makauma i mama, tig nin, jaka. Pagabras ka san ka sapan ka pan. Nagabras ren mambu i mama niya. Tig nin, aku ren na da penat ka samba. Niya ba tayan, ipapajapan ka. Ijapan ka i di ka ren a buna mangayuma papayuma. Maijapa su mama. Wallahi billahi tallahi di aku ren mangayuma ka seka bu. Na muikan su babay apeg u mama a mijapa na pecian tanan naka naraka. Nginto? Di gapakay a idsapal nengka sa di nin kanggulan i langun a kasuguan nu Allahu Ta'ala. Kasuguan nu Karenan i kapanduaya, di gapakay a idsapal nengka sa di nin kanggulan. Ka umana bu ka gapakay a idsapal nengka sa di nin kanggulan i kanduaya, mapakay a idsapal nengka i tig nengka di aku den a benal edsambayang. Ugaid a u kamulkan ka sia sa idsapal nengka i di kapedsambayang, maytu bun ba i kamulka sa leka amayka ya nengka idsapal i di kapangaluma papaluma. Kagina magidsan bun i nan, kasuguan bun tanan nu Karenan. Ugaid a ya nengka idsapal, wallahi billahi, umanan ku seka. Na u malipunget ka, ay na tig ku u di ka man a kaumanan sia sa dunya, lu sa gay a mauli. Kagina sakataw a mama a pakasurga, 70 i kaluma nin a babay lu sa ludep a surga. Entu ba i ya mapia sa kanu manga babay, datagi tukur. Datagi tukur. Kagina u di ka pamiug sa mana ndu ya marakel i manga babay a di makagaluma. Nduken? Ya marakel saguna na babay kumin sa mama. Sakataw a mama, 11 saguna i babay nin. Na apia pan kumumplitu ka i nggaga pat kataw, aden bun pitu kataw a di makagaluma. Kaisegan den i karakel a di makagaluma amayka di ka pon miug a tumpukan. Na mamba pamagakata kanu. Tig nengka best friend, tig nengka tumpuk ka den sia sa laki a. Na u da pon yang pegkiug a tumumpuk ka bakante aku pon. Na. Ino a. U idsapal na mama i entu ba, namba i mama a namulkan na Allahu Ta'ala, na enggu seka a babay na namulkan na Allahu Ta'ala. Di gapakay idsapal. Tanuran tanu a, apia ngin a di kapedsapal na kaluma ta sekita di ta idsapal. Una ka beli curu sa eski pinda tungkagai. Kagina ya nguna a dua sia ba sa Lailatul Qadr pedtaliman nu Karenan. Guna su open forum aden ba a babay a bagidsa, ustadz, bagidsa aku, nginto ba? Pedtalun nengka antu, ya nguna a dua pedtaliman nu Karenan. Tig ku kena saki i midtalu lun ka hadis. Inisampay ku bu sa lekanu. Na may uway ustadz. Ugaid a ya ku ibagidsa, upama ka saki i indua ku ya aku den na puna makanduaya, taliman nu Karenan? Tig ku uway. Ka makanduaya bu tig hadis u di initalima. Ugaid tig ku na ya nin italima, aden a mentu na imatayan ka nu Karenan den a mindua asal di ka den makanduaya. Na pamili ka, san ka sa matay ka, u san ka sa makanduaya ka. Subra man a makapangalikur ka yamung pon i Lailatul Qadr sa kapangalikur nin a. Subra na karupang-dupang. Nia ba i problema saguna sa manga babay tanu u di silan kemuinta. Nduken? Ya mabagel saguna i kapangalikur nin kumin sa kasugu nin ki kaluma nin sa kadinituanan sia sa agama Islam. Marakel i manga kapitan, pebpawangan a manga babay, imbelag ku si kaluma ku sabap sa nangaluma den menem paluman. Nginto ka imbelag nengka i kaluma nengka sa kinauman nin inunta na supak kanu agama Islam i pinggulan? Dala mun matun ku saguna a babay, kapitan, imbelag ku i kaluma ku ka di edsambayang. Na nginan ka ya nengka di imbelag a mama a nan a di edsambayang a namba i dait a benal a ipembelag? Nduken? San den sa karakel a wata nu, mbata ka, mbata ka, pegkarakel i manga taw a di edsambayang, matag pegkarakel i busit a dunya. Entu ba i dait a benal a ipembelag. Pantag sa kinauman nin, ay, pait. Sukur ku sa Karenan. Ngin ngan i ikapat a di ampunen sa timpu na Ramadan a nia? Aqqul walidain, su manga wata a bagatu kanu dua a lukes. Ngin i pidtalu a kabagatu sa lukes? Tabbin nengka i ama nengka, tabbin nengka i ina nengka, mangasela i ntu a kabagatu sa lukes. Ugaid na aden san i manaut a benal a kabagatu sa lukes, ugaid na dapahan nia tabia ka naraka a wata. Nginto ba? Kapagakal u wata bu kani ama nin si ina nin. Saben-sabenal da inam nengka a wata sa kasurgan nengka sabap sa kinapagakal nengka kanu dua a lukes nengka. Mapia pan amayka ya nin ibagakal i galebekan a mapia. Aden antu a si ina, tig nin di aku pan pegkiug belu sa sambayang ka ka matepu ka. Atawa ka da ka pan antu pedsambayang ka matepu ka. Magakal den su wata. Tig nin, ina, belu aku pan sa manga pakat ku, inunta belu sa masgit, da problema san tu a kinapagakal, ka mapia i ntu a kinapagakal. Panun amayka ya nengka ibagakal, tig a babay a nia, ina, pembalingan kay pan lu sa iskwila, dikena besen lu sa iskwila ka ntu mitebu ka kanu mama a ipegkalinian nin sa tauna. Aden antu a temeks. Una ka den tig nin, ka belikas aku pan ka si ama nia tig nin a di aku pakalikas. Pedsandengen nengka sa mautu na yang katalima pedtasbih. Kena ka pedteks besen. Pabar menem pedtasbih den. Dikena ya mabatia subhanallah, subhanallah, ka tig nin subhayona, subhayona. Minuli ka subhayona. Subhe ka babalina. Na. Amaika tanuran tanu a manga mama. Tanuran tanu ren a manga mama. Kaniya na advice ku sa kanu pantag siya kanu kinagkatau ku kanu agama. Babay, iya babay a pabaginan na babay a kasaligan. Amtu pan ka babay ka iya ren mangenggat, sayu ta magilaya. Amtu pan ka babay ka iya ren mangenggat atawa ka iya den mamagena kani ama nin, kani ina nin. Sayu ta magilaya, pagena ka ka nan siya ama, nan siya ina. Amaika mitu ren ba i babay, tanuri ka a mama ka di kapakay i mtu ba a babay a bangayuman, di kapakay i mtu ba a babay a papaginan. Nduken? U natika nin mamagakal si ama nin, si ina nin a mtu ba i napagendukan u awas nin, seka pan a mama ren i katika pamagenan a kabagu ka bun den sa kanu awas nin. Ilay nu i manga babay tanu saguna, tabiya makasapu tabiya. Aren manga babay tanu saguna sabab kanu gebekan a subra kajiken na sekitanu i kabiktima a manga mama. Nduken? Aren babay matun ka na kagalinya sa sakatau a mama ra nin bun magkauma. Tu ba ra nin ba tu magkauma na meumil. Pinameumil in den menem. Migkarini aren menem sa ikadua. Da nin bun magkauma, nameumil den menem, mintu ba. Benal gasakit a tanan ku kari, akur mu pakamu. Nginan? Si aku pamanjaki. Da nin mun mentu ba magkauma ikadua. Nakambreket tigin. Migkarini aren menem sa ikateu. Metu bun ba. Da nin bun magkauma. Iya nin pan nagkauma na su ikapat. Nabiktima ka a ikapat. Nduken? Penggastu 10,000. Pakagusan gagabi 100,000. Brenta pan sa hotel. Bagakat nin pe pagari nin, sa ama nin, ina nin. Bagakat nin pe manga barkada nin. Yu kanu bu sa kapagkawing sa iyaki. Ipadsandag i kabangayuma nin ku babay. Pakayat ka sa nanam a mama. Di ka ren bagu bagpenggastu. Di ka ren bagu bagbagakat sa manga pakat nengka. Babay a bangayuman ka na da ren pakadsandag engkayu ngka seka bu. Inuliyun mangapet ka, pira katau ren i nunayun mangapet. Na iya pan siya problema. Sabab sa ri petuntay ani agama, na iya bagingan amaika sosyal apiya pangkayayan bun dan a ganggua. Ni upama ni. Marake saguna geri pegkawingan dan mangagan, ini tarpaulin. Taman kanu tu ara nu babay nggu su mama. Peggakepen u mama ren su babay. Iya na magna misendu kawingen, ngin a kapailen ka sa nan ba ka da na kaya na pamilya nu babay. Nduken? Ngintu pamilya nengka besen anan a babay na kapakay pegguren den su wata nengka babay sa unan a ri ka pagkakawing? Ka ngintu ka yan ka ren inipadeket an tu sa tarpaulin na kinakep a mama ren a bangayuma yun igu inunta na ra pun siya makawing. Marake saguna i pegkawingen a maya ba. Iya ipedikan a kuan, tarpaulin. Ini tu i ari babay nanggu mama. Aren antu na bagambiten den nu mama. Aren antu a su babay i bagambit. Ngin a kaprogram atawa ka ngin a kapromotan ka a pamilya na babay. Seka ren a ka pamilya na babay i nakayaya ka ren. Da den kaya nengka. Nduken? Iya nin maana gapakay ren i manga wata nengka, gapakay i pamilya nengka sa pangaminden sekanin bagu siyan pakawingan. Ilay ka ba? Na ngintu iya bu nakayaya na su pamilya nu babay, di kena abegen ka a mama. Nduken? Da ka ren pamii a mama sa babay a pangayuman nengka. Nduken ka nan ka mibung sa pamilya nan a mejike, ka mapakay a bangaminden su manga pamilya sa unan a di ta pagkakawing. Nantu ba aren ba kinawing ami. Nde kinauma ku tig ku ngintu i aran a ni. Menan ba i pegkawing tu ustaz, tig ku nde kiugusan, kawing ur na na. Ka iya nami ren pegkakepen u mama. Ana tig ku pai tabani ni nanggu. Takur mu makamu ke makepe. Tu ba kau pinamu aku niambua, suya tabu na ni matau. Ha? Kabagatu sa yukes. Ngintu kapediape na ni rukes. Kagina da ren pera ama nengka, sakatau nya mbu siya sa dunya. Da ren pera ina nengka, sakatau nya mbu siya sa dunya. Matay si ama, apiya inden i katimbang-timbang ka sa ama na kentena ama nengka, dikena anan si ama nengka. Su limu, pat timan. Teyu timan i ki ina, satiman bu i ki ama. Ngintu ka iya masla i kani ina? Kagina iganat sa kinaurpiu sa tiyan ni ina nengka. Ikaisa, guna pegkasiya pegaling su babay, ikaisa a napalin kanu babay na su utak in. Pegaling i babay gapalin i utak in. Mai muna pun a malipunget. Ikarua gapalin na yugin. Kapendor na pejepabu. Na, ikateu a gapalin, gakuangan na kaya. Ka guna pan na penderenti kapendor na gumemjabagat. Iya ngun gapalin. Buntal in na gapalin. Su utak in na gapalin, su yugin na napalin, taman kanu buntal u awas in na napalin, da pagkagingay na sexy girl, guna ren pagkagingay na di salain. Kagina minatu. Na, inanggua nu babay? Ngintu ba nasisita brispitun tu gaid si ina tu. Guna ren a pagkasiya ka nakagus ka sa nam uyan antu sa urpa tiyan ni ina nengka. Kemukut sa baya, kemukut sa baya u kanu tian. Megatel su tian ni ina nengka. Ngintu ka megatel? Kagina pegkagatel den kagina bagetu ren su buk u wata nin antu sa dirayum a tian nin. Guna ren makagaus sa 7 uyan, na istidi mangiab bun den si ina, kamayu ren i magedam nin. Taman sa 9 uyan, bangiab. Guna ka ren mbaliu, ya bu da gedam sa masakit na su buk nin. Guna ka ren makaliu, mban maselidu na ginawa nin. Nduken? Di mataga temuyug a ya tabia makatuyug ka pan. Tinemuyug si ina, midsengang ka, na guna ka penggedam sa yuki gena gid sekanin nakagedam. Si ama nengka benggu kebu. Apia ngin i kasakit u ni ina nengka, kuang kanin pon, kugungan kanin pan. Taman sa dsengayan ka nin. Pukawn nin si ama nengka, tabangi aku pan tayan, belimba su wata ta. Ya bu itegkab i ama nengka, busit a benal a wata, pe uki ged na muliang ku. Tu ba ri ked a nan. Amengka meni ama a mamantu i maugasak, pegkasakitan ged u ni ina. Tindeg ka, tindeg tayan ka masakit mimba. Nan den i kinalimba liu bu ni ipan ajang me petegu. Nanginangin u ni ina, di mapeginu nin temuyug, guna nin madsima, imantu besen i kapeguggung i ama. Ya nin madteyu, sia nengka ren i wata a nan ka seka ren i tuyug ka saki ren i mapatuyug sa wata ta. Ka ba malimu a benal si ina. Ha, malimu a benal. Guna man pegkan si ina, minudu su wata, natika ni ina mugas i kawanan a lima nin lu kanu purit u wata nin, inunta sekanin i minugas, da nin matika su kawanan nin mugas ku ginawa nin. Ya kamulian, guna ka pegkaseya a wata, pamagakan nengka si ina nengka, si ama nengka. Seka den i wata a da den inam nin sa kapegkabaun nin sa surga. Seka den i wata a nanget den seka su kanarakan. Ngintu? Kagina pinamagakan nengka si ama nengka, pinagakan nengka si ina nengka. Ya nengka itagu sa ginawa, apia ngin i ngguan tanu, na di tanu makagaus mamalas kanu dua a lukes tanu. Makaliru sa ginawa amengka ya pembitiayan i kabagatu sa lukes. Ngin den i ikalima a di bagampunan, ika di bagampunan sa timpu na Ramadan? An yahjura akhahu fawqa salasa layal. Nakagaus sa teyu ka magabi i di nu ren kabagayun kanu idsa ka muslim nengka. Na entain sa lekitanu a aren di nin ibagayun, pamakut kanu sa mamagayun tanu ren, i sabap nin a di pengkaaren pon na sa ma uyan-uyan a Ramadan. Nia problema, u di tanu mamagayun, matag tanu nakagaus sa Ramadan, di taliman u Karnan su kinapuasa tanu, sabap sa aren pon manga taw a di tanu ibagayun. Ngin den i ikanem a di petaliman u Karnan i dusa nin sa timpu na Ramadan? Shahadatuz zur, manga taw a pedsaksian nin i taw a subra i kaibut nin. Mayag su tanegkawn, tig nengka kena menem tanegkawn. Naraka intu i tanegkawn, seka naraka ka pan a pedsaksi. Ngin i ikadua? Kadsaksi nengka sa taw a maibut, kadsambayang nengka kanu taw a minatay a bibiag pan na di edsambayang su taw a pedsambayangan nengka. Nduken? Amengka naraka i pedsambayangan, seka naraka ka pan a pedsambayang, kagina taw a minatay a bibiag pan na di edsambayang, itagu nengka sa ginawa i saben-sabenal haram a benal entu ba pedsambayangan. Kagina ka maitu, na ya tanu itagu sa ginawa, abungan tanu i makadsambayang tanu sa taw a bibiag pan na di a penadsambayang, ka u namuikan su taw antu a pedsambayangan, seka namuikan ka pan a taw a pedsambayang kanu taw a minatay a bibiag pan na di edsambayang. Kagina ka maitu, na kome Ramadan a nia sa lekitanu, ipatutung tanu tanan i manga dusa tanu. Ugaid na aren sia madteyu ku sa lekanu, pamakutan tanu amengka ra tanu manggaybek. Di gakumplitu i puasa na taw amengka di makatarawih. Ngintu ustadz ka di gakumplitu? Kagina tarawih a nan, ndu bu pembuat amengka aren Ramadan. U da Ramadan na da tarawih. Kapuasa, mapakay puasa ka sa kena timpu na Ramadan, ugaid di ka pakatarawih, ka ndu bu petarawih i taw amengka aren su Ramadan. Kagina su tarawih kakumplitu na Ramadan. Taw a mipuasa a da tarawih, da makumplitu su Ramadan nin. Bali, aren pon a nia dua timan ataw ka teyu timan. Pamakutan tanu, insya Allah. Kagina ka maitu, sia bu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. U aren bagidsa na mapakay midsa. U ra ren man midsa, muli tanu.